Accá, tui hoó sai, 10ottú 10 zodi mainas ói za goi, ar hodún tákibo? Maicá, añí no zani. Accá, tui mone gor, 10cúa naijol ainnós. 10cúa naijolor mazé, 10cúa zodi añí loi félaiyi, tottú ar huá basibo? Maicá, fali maicá. Cúk kor, tui bukkúr guri ekkán gura halor istori hoó sai. Maicá bái, gura hale fañs tala bildingottú fori gilám boi. Thík asé. Toi tui mori no zos goi, entú fori óre tui baiccós keéngori? Monot nái maicá, beci gura hale foijjílam toó, forai giyé. Gura hale giyé, toó monot no tákibo, forai giyé. Accá fuain, maer mari yián hone leikké? Aiyó, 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 aiyó. Kené yó fuain? Tuáñra hoçé zor goi, zor goi gá? Maicá, tuñí añáre bekuf buli táikko né ki? Tuñí nize maer mari leikké, añáre maer mari yián hone leikké hoó. Maicá, tuñí etodin añáráttu sual goijjó, aijja kessú tuáñráttu sual gorá foribó. Thík asé, ki sual goribá de goró na? Maicá, sikiuriti gardoré zodi wacmen hoó de óile, gori bese né ki? Ki sual gorór ulda fulda? Yián no faijjum. Arekkán sual goró. Maicá, tóile sual añár gán zuab do. Thík asé, ki sual goribí de hoó sána. Maicá, rodi zodi faní fua goré far dóile, gám ká fua goré naare? Endilla ulda fulda ká sual gorór? Ín ar aññí zuab di no faijjum, arekkán goró. Maicá, tóile sual añár gán zuab do. Thík asé. Hoó beça, ki hoibí de, hoó. Faní sára zodi añára no basi de óile, tóile añára fanít dubi ke mori de? Ki sual gorór beça? Hé beça, endilla endilla sualor zuab di no faijjum aññí. Aññí tuáñrare mone hoilé fonná no fera faijjum de. Accá fuain, M uzu, W ke behá? Maicá, M e to man, W to woman. Accá beça, Ruáingga zobanor mazé hoói de asé na beça? Morotfuain ódin uzu soléya, maiyafuain ódin beha soléya. Ó bazi, tuáñralla no faijjum. Za goi.